Snăn lŏ hĭn kâo hơč mơi bi mni čăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê jih pul, anak čô jih jang Dega drei, dôk hlăm tar ƀar mơ̆ng lăn ala anei. Anei hĭn kâo mâo kundŭng dơ̆ng, lăn nô, tĭm rô anei, wă angĭn, tơ ih, sa si, drôm kăp ƀuh, hlăm klei blŭ anei. Snăn klei blŭ anei jing klei mtô lah hđeh, rei in tơ lĕ game. Mjŏ čŏng teh ôh. Lah anăn wă phung pla ai. Mơh, nô lĕ ñu pia lĕ game anei. Ñu pia lĕ chơi game. Tơ snăn. Snăn mơ̆ng kbiă rei anei, klei hlăp lĕ game anei? Ya, anei jing kbiă mơ̆ng amĭ ama, mơ̆ng mtô, mơ̆ng mjuăt, mơ̆ng Việt Nam ñu dơ̆ng mơ̆ng điêt. Snăn mơ̆ng điêt drei iêng, drei ui kơ anak čô drei. Lah anăn kơ msĕ čim ung drei. Snăn dơ̆ng mơ̆ng điện thoại, nô điêt lah truh kơ brư̆ brư̆. Hlăm máy tính ñu nao tơ anei nao tơ dih. Drei mâo quản lý, drei jing drei mâo quản lý, drei mâo kơ anak čô drei, drei mâo khăp kơ mâo. Snăn. Snăn sĕ truh kơ ñu jing pia lĕ nghiện, ñu pia nghiện anăn. Ñu mâo tui yơh sĕ si klei anăn ñu. Hlăm kơ dlô klei mĭn, kƀah kơ dlô klei mĭn. Hlăm anăn ñu mâo klei mtĭt leh sĕ si ñu in ơn leh bruă anăn jing tui si hlăm klei blŭ anăn bruă mơ̆ng kđeh, anăn mơ̆ng kđeh, mơ̆ng rah. Hlăm klei dih blŭ anăn dơ̆ng mơ̆ng yang jhat mtrŭt mčhur drei. Snăn. Anăn yơh sui phung teh, truh ñu prŏng leh anăn. Drei čang lač, drei čăm tô, mâo tui yơh, truh ta tlĕ dăp anei. Truh kơ čăm kơ čik anei. Đa truh kơ bi mdjiê. Đa truh bi mdjiê lu dră ñu čiăng kơ prăk kăk. Anăn ñu nao hlăp lĕ game anăn. Ñu mâo krăng ôh klei ñu mă bruă. Leh ñu nghiện kơ dŭm anăn yơh. Snăn. Snăn sĕ si phung lăn ala anei, arăng duah prăk kăk, arăng mâo, arăng mâo khă, arăng tha hŏ snăn. Ƀiădah hlei pô ngă soh, leh anăn. Kjham. Leh anăn dah mâo sĕ công an, công krŭk na, công plis, ñu sang mă, ñu krư̆, amâodah leh ñu jih tui anăn, ñu tui jih, ƀiădah ai. Ñu kăm hal ƀiădah ai. Dah tui si hlăm pokok dlô klei mĭn ñu dah, ƀiădah ñu mâo klei mưng kiăng. Ƀiădah hlăm klei dih blŭ anei, dơ̆ng mơ̆ng sui leh, klei Aê Diê ñu mtă drei, čiăng dah thâo kral Aê Diê, čiăng dah kral Khua Yang. Snăn anak čô phung đăo drei, drei phải kơ rơ̆ng mtô ñu, mjuăt ñu, mơ̆ng điêt, lah truh prŏng lah drei čăm mjuăt ñu, bi hriăm ñu, mâo tui tah. Dah truh mâo mô̆ mơh, mâo anak ñu mơh, ñu kăn lui mơh klei anăn. Sĕ si klei ñu mă bruă, ñu lač snăn. Anăn sĕ si hlăm anăn boh kroh, djăp anăn boh kroh lah. Anăn snăn ñu lu anôk jŭ lah. Lu anôk sĕ pia hluăk ƀơ̆ng lah hlăm anăn ñu, ñu ƀu tui yơh. Ñu čiăng rai. Hlăm ai tiê dih, hlăm ai tiê klei mĭn ñu. Snăn ta amĭ khăp, amĭ lač, amĭ čiăng mă bruă, jăn amĭ, jăn ama, brei mă bruă. Leh anăn sĭt ti mâo prăk, đa ñu truh lah, dam lah. Leh anăn dah lah, ñu čŏng, ñu ăl, amâodah ñu bi kdơ̆ng wĭt, kâo ƀuh lu lah klei anei. Ka lač kơ arăng ƀuôn Tây kơ arăng sĕ mơh. Lah, dah truh kơ phung anei. Lah anăn ti dơ̆ng đa lah, mâo mâo klei đăo kjăp ôh. Kơ dlô klei mĭn. Khuy ung, dôk ung kăn, khuy mô̆ lah dôk ƀơ̆ng kăn. Anăn dơ̆ng mơ̆ng kbiă mơ̆ng klei điện thoại anei yơh. Kbiă mơ̆ng klei hlăp anei yơh. Snăn. Snăn hlăm klei bi hriăm, ăt ñu blŭ mơh, đăm hngah ôh klei arăng mtô, đăm hngah ôh klei arăng bi mjuăt, snăn. Snăn drei thâo bi mjuăt kơ ñu, ñu thâo ƀuh, dah ñu mâo mjuăt, ñu mâo thâo ƀuh, ñu mâo thâo săng ôh. Ya, drei bi hriăm ñu dơ̆ng mơ̆ng điêt. Snăn, dah lač sĭt ti bi hriăm. Snei, jih jang phung găp djuê jing amĭ leh, dah jing ama leh. Yuadah mơ̆ng điêt, ñu kiăng ñu pluč anăn. Ñu mâo thâo săng mă ôh, tơdah drei bi hriăm ñu klei jăk, klei siam, leh drei ôh, ngă tui anei hŏ huĭ, sĭt nik ñu čiăng lui. Snăn. Ñu mâo anôk truh kơ klei tluh ôh, truh kơ klei snăn ôh. Ƀiădah dơ̆ng mơ̆ng điêt, anăn thâo tlao, mâo anăn thâo kĭ kơ, thâo prăk, brei kơ điện thoại. Snăn tơdah ñu mâo điện thoại lah, ñu čăp, mâo mâo điện thoại ñu mâo čăp ôh. Snăn. Anăn brư̆ brư̆, ñu hlăp lĕ lăn game, ta truh 15 thŭn, 20 thŭn, ta truh lăn game ôh. Ih ƀuh, hlăm anăn, djiê amai ñu, djiê ayŏng ñu, djiê amĭ ñu, ya ngă. Yơh ñu duah prăk, ih dah klei ngêñ. Ngêñ pơ̆ng pơ̆ng ñu čăp prăk. Tăp năng ñu tlĕ ñu dăp, arăng mă. Arăng krư̆, arăng đăl, arăng čăm, arăng biêng, tăp năng dăng bi găp, snăn. Snăn msĕ si klei Aê Diê blŭ drei jing phung đăo, drei gĭr mtô klei anei. Gĭr mtô leh. Tơdah drei mtô, tơdah drei amâo lač kơ ñu, si ngă klei srăng truh kơ ñu, si ngă boh jih jing, ñu srăng rai. Wăt drei, wăt ñu srăng rai jih dua anăn. Tăp năng truh klei bi mĭn mnuih, si dih ba kđi, mĭn mơ̆ng mĭn mă mơh srăng ba kđi. Hlăm kơ ta srei bi hriăm, hlăm klei bi hriăm, ñu blŭ leh, kdrêč 13, êlan 13, êlan 11 păn anei. Hlăm Êphêsô, kdrêč 6, êlan 2 truh 4, anăn jing mrô 1, drei hriăm mtô anak čô drei hlăm klei bhiăn. Snăn. Kdrêč 22, êlan 6, ăt ñu blŭ mơh kơ klei čiăng drei hriăm, mtô mjuăt ñu, čiăng ñu thâo hluh, thâo săng, hlăm klei bhiăn jăk, hlăm klei bhiăn siam. Wăt kơ tơl mơ̆ng klei čŭt hơô, knuih ƀăng ƀŭk drei, ƀăng sŭn čŭt drei, drei phải mtô yơh. Jih jang dŭ anăn ñu kbiă, msĕ si đa sŭn, đa ao, đa kčok, đa gem, anăn kbiă mơ̆ng Satan, mơ̆ng yang jhat, snăn. Hlăm klei mtô mñă, klei bhiăn kơ 11, hlăm 12 păn, mtô bĕ anak ih, êjai dôk dih, êjai ih pap, ƀiădah ih hiu, leh tui anôk ih nao, tui anôk ih dôk, ih srăng brei thâo Aê Diê, brei thâo Khua Yang, ñu mâo klei dưi, ñu mâo klei bi mtlaih. Tơdah amâo mâo drei mtô mjuăt hriăm ñu, leh anăn ñu srăng, ñu bị hư hỏng, ñu srăng jhat yơh. Ñu srăng jhat si ngă, ñu srăng truh klei djiê, leh anăn nao wăt pui. Klei djiê tal sa, drei mâo klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, drei mâo thâo hluh thâo săng. Klei djiê tal dua, leh nao hlăm wăt pui. Snăn. Wăt tơdah amĭ ama amâo mtô, amâo hriăm mjuăt amĭ ama, anăn ñu srăng soh. Snăn. Anăn kâo ăt mui bi mni čăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang phung anak čô, ƀuôn sang ayŏng adei, brei gĭr mtô mjuăt hriăm anak čô drei, brei ñu kbưi mơ̆ng điện thoại, kbưi mơ̆ng anôk game anăn. Snăn, anei jing msĕ si kâo čih mơ̆ng leh, mă ƀuh leh, hrei mkăn dơ̆ng, kâo srăng blŭ dơ̆ng. Snăn kâo mni čăk Aê Diê, leh čăk Aê Diê čiăng phung ayŏng adei čiăng tŭ mơ̆. Amen.